Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Tabege ma hata ni Debata na gabe songon ojahan dohot hagogoon di hita na tarsurat di 1 Raja-raja 19 ayat 7. Dung i ro suru-suruan ni Jahowa paduahalihon manjama ibana huhut didok: Hehe ma ho mangan, ai dalan na dao do sidalananmu. Tetapi malaikat Tuhan datang untuk kedua kalinya dan menyentuh dia serta berkata, "Bangunlah, sebab kalau tidak perjalananmu nanti terlalu jauh bagimu." I do sahatna. Judul ni turpukta on i ma Kekuatan Aku Dalam Tuhan. Hagogoon di bagasan Debata. Elia juga seorang yang luar biasa. Panurirang na luar biasa. Nang pe adong do songon jolma ibana keterbatasanna. Adong do hagaleonna. Dan juga sama seperti kita, ada juga keterbatasan dan kelemahan. Yang namanya manusia itu adalah pasti ada keterbatasan, baik dalam berpikir, baik dalam melakukan aktivitas, baik dalam segala tindakan apapun. Kenapa? Karena kita ada limit dan keterbatasan tenaga dan juga kemampuan kita sendiri. Tapi yang paling luar biasa di sini adalah luar biasa dari Elia itu tidak pernah meragukan tangan Tuhan dalam perjalanan hidupnya. On do na bagas. Ndang hea ragu ibana di pandonganion ni Debata. Tabayangkon piga taon ibana na di Sungai Kerit i ro do pidong sigak manaruhon sipanganon di ibana, ndang hea male, ndang raparon. Lapatanna ndang adong na so tarpatupa Debata di bagasan ngolu ni na porsea i songon pambahenan ni Debata tu si Elia. Tangan Tuhan, pemeliharaan Tuhan bagi orang yang percaya itu tidak bisa dibatasi oleh pikiran manusia. I do asa na porsea hita, unang hea hita gabe mabiar. On do sada kelebihan manang keluarbiasaan ni si Elia, sekalipun ia manusia terbatas, tetapi dia menyadari tangan Tuhan dan pemeliharaan Tuhan dalam perjalanan hidupnya. Na bagas muse berengonta di bagasan ngolunta i ma bahwa Tuhan yang luar biasa yang bertindak. Tindakan Tuhan tidak pernah mencelakai kita. Tuhan selalu bertindak demi menyelamatkan kita. Tuhan yang mendahului tindakannya dalam hidup kita. Tapi kadang-kadang kita tidak memahami arti tindakan dan pemeliharaan Tuhan itu dalam hidup kita. Namun yang paling cenderung, yang luar biasa dari Nabi Elia adalah dia ada kemampuan menyerahkan segala pergumulan hidupnya ke dalam tangan Tuhan. Sekaligus juga ia sabar menantikan pertolongan Tuhan dalam segala perjalanannya. Ia tidak pernah putus asa, ia tidak pernah khawatir, ia tidak pernah, ndang hea ibana mabiar, ndang hea holsoan, ala ni asa i dipaima do. Porsea do ibana di pandonganion dohot di panoguon ni tangan ni Debata di bagasan ngoluna tung na so pasombuonna ibana. On do sada ojahan ni na porsea, ojahanta pe songon i do. Tung so dipaloas Debata do hita doiton ni portibi on. Ndang pala songon i. Ai Debata do manjoloani sude langka ni na porsea i. Alani i ma diigil turpukta on, asa ngolunta on pe songon si Elia, bagaimana kita menyerahkan secara totalitas hidup kita ke dalam tangan Tuhan. Amin. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata marhite hataM na badia i. Amin.